Очень близкие родственники уже, да? Ин чараш кечкун инни ин дүүн чараш. Борун, ана борун. Кажан? Үш чыл болду, борун. Бизге халык, халык. Келир силер бе? Ам чер көрүп алган, иши калды. Ам чеге келир силер бе, келип көрүм. Ол сонуурга, чей, аймакка ындыг кара давай кыдыйга чок болур болду. Көрүп. Адамның канды-канды, бо күннүң канды төрүлүксен, сен кым иксен? Мен бе? Чечек. Чечек. О, төйдү төрел. Ийе, мөңге, ийе, төрел дейн. Төрел, ийе. Ам сен канчаандыр Кырганаевнала, Кырганайчылар бе, канчаан төрел, кайызы төрел болуп турар? Кайызы төрел болуп турар, Кырганайчылар, Кырганаевнала? Бистерге канчаан төрел болуп турар? Ачам талазында. Ачаңар талазы. Мээң бо, мээң авам талазы болуп турар, Кырганаевнала. Мээң авам Галина Кырганаевна дээр. Улустарның Галина. Галина, е. Дастай-оол Галина Кырганаевна дээр. Бо Наташам шынында акыларының эң улуу уруу болган. Мен хеймер уруу-дур мен ол Кырганаевнаның. Чому бу кээп чораан. Ам чүге бербейн, буду кээп чок, ол чок. Кепийле. Аас устузу чок, аас устузу. Аңчыларывыс, ырак-чоокта келген күндү башкылар. Сени болур, күндүзүнде шайлаашкынче болза, силер бүгүдени чалап тур бис. Шайлап ора, чугаалажып, таныжып, база шайлаашкынче болза чалап тур бис, күндү баажыгар. Ачам-дыр бо. Ачам. А мен онда идет. О, ачамда бо биот кеккелер чымазы. Мени ол телефону бу артык барга болуп көрчү. Бо мээң авам Галина Кырганаевна болур бо. Я Кырганаевна Галина. Бо башкыларның эң улуу, эң улуу Кырганаевна. Бо дээрге бо дем ол Чуданаайчы дээрге дуңмазы-дыр. Беш өскүс ажы-төлүн өстүрген ачам бо-дур бо. Бо мээң авам бо-дур бо, Кырганаевна, Галина Кырганаевна дээр. Бо дээрге мээң ачам Дастай-оол-дур. Дастай-оол Галина Кырганаевна дээр чораан авамны. Дастай-оол, бо ачамның Дастай-оол фамилиязы. Колхозтарга шаанда болза бистиң Адыр-Кежиг суурнуң колхозтарга чораан улуг дарга кижи чораан. Ачам, ам бо дээрге мээң авам Дастай-оол Галина Кырганаевна дээр. Бо башкылар акышкыларның эң улуу, өскүс калгаштың ол дем бо хамык дуңмаларын өскүс калгаштың өстүрген авам, мээң авам өстүрүп кааннар. Мен Кырганаевнаның эң хеймер уруу-дур мен. Марина Коловна дээр. Аха. Бо чуруу бо-дур. Ачамның мында база. Ачаңның дем улуу чуруу. Ийе, ачам. Шаанда. Адыра. Бо ачам бо-дур, мээң ачам. Дастай-оол. Кол Дастай-оол Лопсанович дээр, совхоз үезинде Адыр-Кежиг суурну даргалап чораан. Мээң ачам-дыр бо. Ачаңның ады ула бодуңарның адын бижээш меңээ берзиңер. Ачамның ба? Ачаңарның ады, авамның ады. Авамның ады. Бодумның. Ай. Аха. Берин, берин. Телефонның номерин база бер. Ийе. Ам бо бадарактар фикасы бай. Ол бирээ бадаракты комбуй олакка апарып берзин. Башчадыр мен миинен катале деди бушкамын астында. Бу басисте. Бу Наташа сен ол комбуй олакка. Комбуй олакка танчыга бешлер. Ол дем бадаран туурунга бет. Ол байсың ол мындай. Мээң оолдарым болур, бо демги ол бистиң чаткан. Ам бо кыдаттар да күмчиинде ан. Мынчында деп турасың. Дорт итейин. Чымчак башкылым. База Устарның адрезин чилежип, акчамның аамын чилежип. База келин. А? Телефон канчап бижип берсең? Ийе. Тожуга саадаш келген бо саным бижип бээйн. Адрезин капчыр. О чимезин кыт. О бижиңе. Саазын бар-дыр бе? Берем. Мария Тажырган айылдан. Антон, Антон дээр, Антон. Ийе, башкы. Эпседе. Мен бизде юрмалдар. Ийе. Маша Тажырган айылдан. Мен авамны катырын. Катадың бар. Айыңар ой. Чардынай дейт, чардынай. Чардынай, чардынай. Чардынай. Бо сагыш бериңер, матларыңар хам чеңелине. Дүүн устарга барып турар. Башкы, башкы чок. Мен аны чегесинде, чегесинде наар дагыр кежиңде наар. Ам ол устуң, бул устуң дагып чораан чези, чези тывар дээр болза, ол кым дагып база? Силерниң аны дүүден ажып бээр болза. Бирээге. Эргежи туттугут, ол Тажырган дедушканың төрелдери устар-дыр бо да. Ол бичии болурга моолдар азырап өстүрүп каан болгаштың, чүгле моол дылынга чугааланыр, тывалап билбес. Монголияның үстүнде туттугут. Тажырган бар ма? Бистиң ында канчап төрелис бар бо? Үш херээжен кижи, үш, ай, дөрт херээжен кижи. Камбаттың кадайы. Дөрт херээжен кижи. Не ол? Бирээ Камбат берсе. Ам чү ол дем де ортун деп база. Ийе. Ийе. 94 чылда бистиң улуг оол Тожуга барып тутту. Мен оттук булар онаяк кире кээп туттар. 94 чылда. Камбат мындан вала билир сол. Билбес ол. Камбат ба, айы, айы вала аритинден кээп туттар. Алады вала өре тутланам арыг дуалар. Он топ да өрен аны. Сен бараан карагыс оржи элмевин. Дүр. Үжен харлыг турgаштың, үш чыл иштинде иви кадарган мен кончуг. Магалыг мал болган кадарарга. Бо иштики малга деңнээрге ол ажылы чок эвеш. А? Чаңгаштың ам кырып каан болзумза, ам тывылза кадарарын күзээр-ле тур мен. Солун, чидин тузап, бо кончуг эки тузаар. Оларны хүннүң барып кайда барды дээш карактап турар болза. Ана ийе. Мыяк саян таштап турбас. Ол оглу, кызы төрүттүнерге база кончуг эки. Ажында улуг ажыл чок, эки мал болду. Че-даа андыг аң мал эртип, көңгүс эки. Ажаалдазы чок. Улустуң азырап алган оглунуң кадайы кижи мен. Ынчааш ол улустарындан бо мындыг төрелдерни тывар сен деп тып кээн, ол кырганнар шупту чок болуп каан. Ынчааш бо улустар келир дээрге тып келгеним. Кээп турган, мен келин кылдыр барган турумда. Бо улус кээп турган. Бо оолдуң авазы кээп турган. Тожуга. Билир мен бо оолдуң авазын. Амдыгаа чугаалажып орган кижини. Улуг барның мурнунда безин ужурашкан болза деп чыткаш деп турган чедим. 96 хардан өлүп калды, ол мээң бо оолдуң авазы-ла кады төрээн кижи. Чок, бөгүнге чедир билбес болган бис. Аны ам чаа улустарны дыңнап чорааш, ужуражып шыдавайн чораан мен, ам бөгүнге ужурашкаш өөрүдүм. Наверное, төрелден жайын төрелдээ болчу. Есть, есть. Шаанда Улуг-Нурнуң территориязы турган, кызыгаар турарда ортузу-биле турупкан. Ол Улуг-Нурнуң тыва чурту чартыы Моолче кире берген дедим. Аа, чурттап турар улустар ол хевээр артып каан, бистиң талага, бо талада чурттап турар улус хевээр артып каан. Ол хевээр улустар моолдуң хамаатылары болуп чурттай берген мында. Моол чурттап барган, кызыгаар турупкан, чуртунга артып каан улустар-дыр. О. Ам ол Замдырыл баштыг улустарның бо кызыгаар туруптарга дезип бээр дезип четкен улустар. Бо бистерниң ада-иелери содурган, бистерниң-даа Тыва чуртунда чурттап чоруур. Бо